Ngul ke gangda so ke naram la Brahmaputra ke abe. Ngul ke nyoku la, China ke nyoku la. Ngul abu apa ke langrin jam anyu hoga, hatam hatam hoga so gangda so doki boy. No iya. मैं यहाँ मरना नहीं चाहता। इस वक्त हम कहाँ हैं? चीन-भारत बॉर्डर पे है। Mula na maya ti kuera do pare. Ato. Ori mau na yeri. Uniri tu kubripa. Nam kam na ko ngam kam ngo ka tarin la. Achin nyera pe malo. Ego mengding yo. Doin ge jiri nam gula. Tulu galo ke sing ak ke nyerange. Taja kam nul malenge kimu mabe. Nyerange! Sanggu gula sigu ge pakusu. Sina menyektu tu. Nyi alu logu ma bulu logu. Mul meleng so gangda soge angtu riki tariku. Sina me ngulam.